Aku rumah ada orang. Lôn rencana kan, lôn nak bangun wisata bak daerah inoe. Kiban cara meunurôt bak droen? Ya, neubangun wisata inoe, kiban cara? Man jalan, jalan goh lom bèrèh, ha? Ka meunoe. Meunyoe ka bangun wisata inoe, memang jalan keu luwah. Ha, sabab baroe na dari kantô dijak keunoe, jak cek jalan daerah inoe. Ha. Mangko berarti nyan goh lom bèrèh, nyan goh lom tarék, kiban cara man? Berarti nyoe ngon ureueng gampông ilèe meupakat. Nyoe ureueng gampông ka lheueh meupakat. Moto beko berarti singoh ka trôk. Alhamdulillah ka trôk moto beko singoh. Nyoe ta-eu jinoe. Banyak ada. Lông dalam surat kali pesan hari. Man lampu peue neubôh, lampu anu man? Neubôh lampu beu raya beutôi. Memang lampu raya, bang, hai. Inoe eunteuk tangieng teuk ka peudong eunteuk meu dua boh mata nasib. Udah dua boh tol. Ka dua boh tol, bang. Lam kampung lampu tenaga surya nyang mata uroe bacut nyang na, bang. Oh, ya, lampu ya, apa ya. Jalan, bang. Yang kena punya tu. Apabila lampu kapai tacok, tabôh jeuet. Lampu kapai? Hana jeuet, bang. Ubon hu, bang. Kalau ka ureueng jak keu ulah, oh, ureueng jak keumawé. Eunteuk watèe geujak bak neuheun teuk pagi, bang. Jalan nyang laén déh noe. 4 meter, bang, hai. 4 meter peue nyan? 4 meter, 4 meter luwah jalan, bang. 4 meter luwah jalan? Nyoe. 4 meter. Man 4 meter laén lom nyoe. Kon luwah jalan meutrôh keudéh. Oh. Bang, meunoe. Meunyoe teuma moto mantong keunoe. Topung, moto gerbang, moto kol. Teumpat moto-moto ureueng meujamèe lah, jak ngunjông sagai teumpat wisata inoe. Berarti nyoe akan neubangun 4 meter. 4 meter. Nyoe. Nyang manyang peumiyueb. Lagèe biasa, bang. Biasa? Bang, daripada lagi, ada kaji kopi, bang. Mari déh, mana? Na, bang, keudéh. Na, sabar keudéh, na nyoe. Di awak nyoe pih na, jikoe gawat. Han jeuet di-eu teunang tanyoe meubeu. Siat na tarumpök péng bacut lé, ka na ipeugah masalah. Memang awak nyoe hana meudatang oke pih. Lagèe nyoe man taduek hana buet. Oh, nyoe bang keudéh, ha? Nyoe, bang, keudéh nyoe. Ya, ya, keudéh. Eh, bang, aneuk muda, eh. Eh, kiban, kau orang sana? Meunoe, bang. Lông nak meunoe tadi kan? Ha. Lông nak bangun wisata inoe, bang. Teumpat wisata inoe bangun tang tu. Entah nyan tu, bang. Hana lé bak parkir, bang? Ilông bak parkir nyoe ka beutôi, bang. Awak nyoe baroe, ya, ka bermasalah brat ka ngon lôn, lagèe poh teuk. Oh, ya, ya, ya. Awak toh, bang? Nah, dua awak nyoe, awak gampông daerah nyan. Awak nyoe ipeugah préman nama peue nan, bang, kan? Alah, teuk awak nyan keudéh ilông bang. Lagèe nyoe ju. Kiban ciri-ciri dulu ni? Nya dua droe. Jadi meunoe beutôi. Nah, tani déh. Saba lèe. Oh, ya. Sai déh. Sedangkan lôn teungoh bangun keudè, kan? Meunyoe ék jeuet, droeneuh neukeureuja lam lông déh. Keudè peue bangun? Lôn rencana lôn nak peugèt teumpat wisata. Teumpat wisata, bang? Oh, meupeugèt inoe lam kawasan nyoe. Meunan kon bèk lé neupeugah wisata nyang kon bôh ie déh. Adu, mak. Tajép ie, nyan barô mangat peugah haba. Man. Ha? Lôn memang beutôi, bang, teumpat lôn nak peugèt teumpat wisata inoe, bang. Na laôt inoe. Ya. Nyoe. Oh, tigom lé untuk pergi. Hana, sedangkan jalan atau bunoe, bunoe keuneuk lôn cek jalan, bang. Lôn peuluwah jalan. Awak beutôi singoh ijak. Oh, kon ijak jalan. Beutôi. Bèrèh, ngon droeneuh le péng, bang. Wah, nanti ilông ai bangun ya. Ilông ai ilông putih. Mati droeneuh le péng, bang. Le péng ngon droeneuh. Memang lôn meunoe tadi, bang. Teumpat wisata nyoe lôn nak peugèt kan untuk ureueng lagèe wisata Ujông Blang. Kan na neuingat, bang? Oh, Ujông Blang nyan? Ujông Blang tu, ha. Ujông Blang Bireuen. Rencana lôn nak peugèt wisata inoe. Bèrèh, bèrèh, bèrèh. Berarti tani je déh, bang. Bèrèh. Bèrèh dan neuseumiké. Oke, bui siapa? Mana bui? Jadi ada buah. Ha? Ada bui. Mana buah, ground tak ada buah. Dong, dong. Dong, ni nak dah pernah, dong. Ataupun di. Oh, jéh, tak payah. Pasal ni, apa? Oh, oke, kamera, ha. Oh, jéh. Hai, ui peugah ngon kak kata tu. Ya préman, bang. Memang kalau kian terus lama iwoe luwa. Alèh peue idéh, alèh peue, alèh ipeumabôk ie. Kon jih lama ijak laôt, jih laôt nyoe laôt, pat na laôt. Até nama mantong lom na lapui mandui lakèe buka wisata trôk nyang tan. Keu mak meunan that ratu nah. Ai dulu deungo wala. Lupa deungo kamu mang. Lah, ibir kok nah bunoe, ibir kok di teungoh buku. Dia pengon lah. Maka jih lagèe nyan. Ha. Rata mangen dah nah. Nyang hana gob, na jih. Ai ibir kok bunoe di teungoh buku wah. Jadi aku kujak até hoi pekat. Hék teuh teumeung ureueng-ureueng lagèe nyan, sabab kan tabôh 100 keunoe, ka bôh 2000 keunoe urat. Ha, nyan teuk. Maka jih hék teuh teumeung na. Awak nyang baroe nyang geutak lé, nyang likôt nyan. Nyang bajèe itam. Hana bajèe itam. Merah abu-abu nyang di likôt, nyang duek dua nyang di likôt. Nyang likôt. Nah, ngon jih lom baroe, ngon jih pih cukôp gawat. Ngon jih baroe. Di teumpat tulak aro aku nak. Wah, tulak. Oh, kalau ni mulak. Meumabôk keudéh. Bèk lé, nyang na salah sang ngon jih, itam-itam ureueng. Itam. Itam badan reu. Di mana-mana? Apa? Pusat na kejadian ngon awak lông tu ya. Keunyan cerita jih. Nyoe kiban cara ilông, kuduek inoe eunteuk peue masalah lom, peue jak woe. Kau yang Sijih empat. Hai pesan dia teungoh ho, yang itu. Peue nak jadi lé peue lé. Kamu noe ka ipeusan dia anak dudu maya nyan. Peue jéh bidéh peue lé jih. Wandi ho, kadang ta hoi tan ka. Oh, ike bo, ku masalah Wandi. Oh, biar meunan bah dibalék jih lé, ya. Balék dibalék. Ho jak lé. Peu jih lé? Jih hana meuhoi lé, ya meunan. Keu rumoh jih tak. Ka i lông ku balék lé, keu pertandingan lé. Tu ya aku. Ha? Dah ya aku. Alah, eh, pion nah. Hai. Ngon tu dah. Alah. Aku keurija lé, nak keurija. Kiban, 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 kiban? Yo, si gam nyan. Jih ho? Tinggai dah nyang baroe kan? Nyang geureutak lông, nyan jih. Nyang geureutak. Oh, jih nyang tak rôh nyoe, Bang. Nyang geureutak lông, nyang tiga nyang Oh, si gam nyan nyang tak rôh nyoe. Berarti si gam nyan iplueng ngon jalan, terus nyan iplueng. Mantap. Nyang tu lah tau. Nyang ada yo. Nyan keuh jih iplueng. Iya, keu jih ku peugah nyang geureutak lông baroe, maka jih iplueng. Oh. Nyang toh? Man tawoe keudéh. Daripada euntreuk jeut masalah. Jih nyan preman, baroe ku ngeri ureueng nyan. Wah, mita kat rôh. Ka meunan, Bang? Mita kat baroe. Macam mana, Bang? Ie ka lheueh peusan? Alah, tapi iyue pèng cuma i lông pi peuet ka putôsan kan? Ya. Kan jih kajak déh, sangkôt trék keu tubi, meunan kon. Ya, Bang. Ah, ka jôk pèng nyan keudéh. Nyoe jôk pèng, Bang. Bah jôk pèng déh. Oh, ya, boleh. Oh, dah ada jam ni nah. Hai, Bang. Padum pèng, Bang? Lông neuk balék ju, Bang. Pakai ngebuk dah. Kau nyam, Bang. Sebab benar. Lông neuk balék, Bang. Padum pèng, Bang? Sini keras dah, Bang. Oh, juga boleh. Lông neuk jôk pèng, Bang. Bang, Bang. Duit nan nyoh? Ya. Apa lain di dalam bawah? Kau kena beri jumpa. Hai, ka peusan ie ilèe, ka thô, ka grah teuh. Hai, nyang peureulèe ku neuk tanyong kan. Ha? Awak nyan pakon iplueng? Kèe ideungo. Kèe leupah ideungo nyang Nyang teucrok lông kan? Bak uroe nyan na rôh si gam nyang bak parkir baroe di ujông déh. Oh, nyang ka cerita beuklam, ya? Nyang watèe kujak ngon Wandi nah. Nyang ku takat bak Wandi. Oh, ka Wandi ya, nah. Iya, nyan keuh rôh ku. Oh, pantesan ka punya kecok silap plueng. Eh, adak meunan nyoe, ka kupoh lo. Keker tu kata. Meunan ku peugah lagèe baroe. Ha. Hai, kiban keunoe? Oh, maka pah lagèe kan. Ibu ka. Hai, kaprèh, Dék. Lokasi dia. Peu peusan ie lé, Bu? Makan apa kabar, Bu? I lông dingin, Bu. Oh, dingin nah. Cappuccino dingin dua. Oke, göt. Bang, neupeusan cappuccino dingin dua boh. Eh, Bang, awak nyan pakon iplueng dan kadang-kadang hat. Kureueng nyoe, jôk pèng. Jôk pèng? Lông gaya nyoe. Ada apa nyang hilang? Ah, pandai awak. Dia kubur nah. Nyang sama awak baroe saya dik ya. Saya kurang deungon dong kan. Iya, nak bloe. Ha. Saya tidak ada mana deungon dia. Buka iya betul apa? Ya. Kiban? Ada ke belum? Ada nyang kiban. Jadi kan, beuklam kah na beu ka peugah lom. Hai, kèe perkara telepon awak inong na sakét kan. Jadi ka woe ju. Jadi peugah jih hana abéh beuklam, kiban. Oh, ka beutôi, hai. Adak masalah kan? Panè na. Jadi kan, geutelepon. Hai, bi pèng. Ureueng keurija dua. Hai bi, hai ko. Belum dengar. Belum. Ha, sampoe keurija nyang parkir. Nyan ku teungoh jih nan juru parkir. Oh, awak panè jih? Aneuk awak-awak blah nan. Ha, Umar kok nak kantik sama nota pun dah. Paléh, rukok teuka deuek, kok kati-kati nuri. Kati mana nyang preman? Preman. Makajih kan, watèe ideungo nan iplueng, yo jih. Ah, mèman hana faidah. Man hana ijak keunoe upus ilah? Ijak keunoe berarti ya JP. Kada. Bak lokasi nampak. Nyan keuh, keunoe lah mulai tali déh. Keunoe cuba, keunan keunan jih payah, hai. Dari lông lah. Maté, meunyo na peugah kan? Nampak di minum. Singoh jak lé keunoe. Mana ya? Ha, na pupuk itu kata. Pokokjih teumpat nyoe ka kupulang bak kah. Teumpat déh kah i Wandi. Lông blah déh jumlah. Oh, ka bèrèh, ha. Berarti lhèe boh teumpat bagi-bagi. Ya, ya, awak laén. Pokokjih watèe na awak ganggu, hantam saja. Bèrèh meunan? Ha? Nyoe beuna meh karena peukan. Kri kata haji, hana Fikri. Kabôh muka keudéh. Kita semua yuk pah tu lagèe nyan. Nyang jih. Lheueh nyan kuyue rampah pèng, ma i Wandi kuyue tulak, yo kupang keupông dilèe. Man na ipoh? Na itém tulak, ka meunan? Ha. Man meunyo rôh na lé that, lagèe kan. Kèe hana kah baroe, hoi lé kah baroe? Baroe pernah awak inong sakét. Oh, adak meunan baroe? Ku seru laju. Angke. Bukon meunan lah, Bang. Beutôi. Wah. Ya Allah. Ha? Bèrèh, bèrèh, bèrèh.